ये आपां ने जको बा तो कुण देवे रुपया, बा तो देवे कोनी, क्योंकि बीं ऊं आपां सारे दिन मठबोली बोलबो करां, अबके चिड़ेड़ी फेर। पण आपां भाई आपणा सासू को नाम लेर ल्यावां रुपया। गाड़ी अड़गी, बालाजी के जाऊं तो नारियल ती रुपया कोनी है। कणा तो ढांडा मूंज्या क्यों, कणा मिनखां मूंज्या, ध्यान की तो एक पीसा की पैदा कोनी। इयां करती करती मैं तो सोक्यूं बेच दी, या बकरियां बेच दी, चोखी चोखी भैंसियां ही जकी बेच दी। अब भाई एक पाडी रही है तो मैं जणो इन तो राख ल्यां। अर ओरूं मांगतोड़ा, मांगतोड़ा आ रिया है। अर जगह ही जकी मैं सा सलटा ली, अर ओरूं जा रही है जगह, अर मैं तो चूल्हो कणा अठीने घालूं अर कणा बठीने घालूं। कोई कहे भाई अठीने सूमै कोनी, कोई कहे बठीने सूमै कोनी, मैं तो दोनों मांडे घालर देख लियो, मैं तो गाढ़ी आखती होगी। कांई बात है देख, आपणे सारे सारे पड़ोसी है जकां के आंगली जमीन कोनी, फेर ही बे दाह पर खाए। अर अठे कांई ये कोई दिनमान बेजा माड़ा आया ने, जब बूझो पूजा करास्यां तो नारियल ती पीसा कोनी। जब इन और तो आपणे कोई 100 रुपया ही गाम में दे कोनी। अर मने तो और देता, अने कोई देवे कोनी, बाप बेटा ने, मने ही देता। पण अब मने ही कोनी दे, क्योंकि माथे पड़्या जा, कुण देवे भाई? 100-200 मांगूं तो ही बुरी लागूं, तो आपां तो ईं कनी जावां, पेमली कनी। जो आ इयां तो कोनी दे, पण आपां ने सासू को नाम लेर दे जासी भाई। मठबोली तो बोलबा को नाम निकल रियो है, अर झूठी बोलबा को नाम और निकल जासी, और तो कांई। पण बालाजी खातर ल्यासूं नारियल की खातर। आज मंगलवार है, जो बा दे देख तो बूझा तो करार आऊं। जाऊं देखां, कांई नाम लेस्यां सासू को, इयां नाम लेस्यां के सासू के दर्द आग्यो तो बड़ी 500-600 रुपया दे, ओ नाम लेस्यां और तो कांई ल्यां। खैर 500-600 कोनी, आपां एकनू 2000 ही मांग ल्यां, जको आपणो खासा दिन नाको निकल जाए, क्योंकि आपणी तो आदत तो हाथ आडबा की है ही, या कांई शर्म आवे, आड लेस्यां, इयां तो आ दे कोनी। अती बड़ी सासू को ही आपां ने, अती बूढ़ी सारी को झूठो नाम लियां जा, 5 रुपया मांगबा ता तो सूल ही मांगां, बस थोड़ा कांई मांगां, 2000 मांग ल्यां। जाऊं देखां। कांई करूं भाई, कियां कांटा सारा सारा पड़ो। बैठी तो है भाई घरां ही, पण कसे मूंडे जाऊं, इन में लड़ेड़ी हो रेगी, राची डोक ली तो चिड़गी। अर चिड़गी कांई, म्हारी थोड़ी सी आदत ही भी गलत है, क्योंकि म्हारी आदत है मठबोली बोलबा की, आ चिड़ जावे। तो अब कैसा चिड़ेड़ी बेजा बुरी है। बड़ी, कांई करे पेमली? बैठी हूं मैं तो, चाय पाणी पीर। बड़ी पेमली, तो मैं तो एक काम आई। तू इयां तो भले नट जा, इयां तो भले मने 2 रुपया मत दे तू, पण आज तो बड़ी मत नट जे, आज तो म्हारा सासू के दर्द आयग्यो। ये कांई हो? अचानक ही बैठ्या आज को रोटी खा ली। पहली तो बे काका जी आएड़ा जो बां ऊं हथाई कर ली, पछे बे जेठ जी आएड़ा जो बां ऊं हथाई कर ली, पछे अचानक ही दर्द आयो जो बड़ी मैं भी बांने सीकर ले जासी, जो बाहर गाड़ी आबाळी है, जो बड़ी मने दो-एक हजार रुपया देर आ मरी। रुपया तो दे देसूं, आज्यो तो मांय ने आज्यो। मांय ने कांई आऊं बड़ी, तू ही लियार आ मरी, म्हारे आई पगां मैं पाछी जासूं, जाऊं सी। आ लुगाई मठबोली तो बहुत है, इने तो अबार देती तो एक रिप्यो ही कोनी, पण सासू के दर्द आयग्यो बूढ़ी सारी के, देणा ही पड़सी। रुपया तो आता जाता हाथ को मेल है, आता रे जाता रे, लेणा ही पड़सी है तो। भाई मांय ने तो गिया, दियां तो आयगी न, अर मने टाइम सासू की है ये दिया। हे भगवान, मैं झूठ में ल्यूं जको, मने अबके अबके तो बकस जे तू। देखो, म्हारे कने हाथ तो कोनी, रुपया तो धरी कोनी आ। अर बियां दियूं ही कोनी मैं अबार, थांका काला दिन भूली कोनी हाल ती, बोल्या जका बड़का बोल। पण मैं खर्चा आळां मूं दिया हूं भाई, बापड़ी भाभू ने तो दिखा देख। ल्यो। बाई, ये 2000 रुपया ले जाऊं थारा है, जको तीन चार महीना में पाछा पुगा देऊं। बड़का बोल तो देख दोराणे जठे, इयां ही तो बोल्या करे, इयां ही हां, राजी रिया करे, इयां ही लड़्या करे, लड़ायां हाथ धुप्या करे। जो भाई ये दर्द आयग्यो जा आयगी नीं, मैं तो गाम में जाऊं ही, मैं गाम में कांई जाऊं, आपां पेमली कनी जावां। जको मैं पाछा थारा दो चार दिन में छोरा ल्यावेला जा दे द्यूंला। इने तो कांने कां, बूझा बे ही बूझा करार आसूं। क्योंकि आ माड़ी बहुत है, आ ईं के बात खटावे कोनी, आ औरां ने के दे, या ही म्हारा तो दिनमान माड़ा है। ले आई रुपया तो। खैर, अबे काकी जी कने फोन करूं। काकी जी कने फोन लगाऊं देखां। अब मैं तो पढ़ी होड़ी तो आथ कोनी। अर नंबरां को फेर कोनी ठा पड़े मने। लगाऊं देखां, ए नंबर आळा। हेलो। हेलो। कुण बोल्या? कठे लगायो थे फोन? मैं तो काकी जी कने लगायो। ओ तो काकी जी कने को लाग्यो, ओ तो पेमली कने लाग्यो है। हां के, ठीक जणा। पेमली कने लाग्यो। आ तो मैं पहली पूछ लियो, नहीं तो सारी बात को ठा पड़ जातो पेमली ने। दुब्बा ना मने देबा दे ओरूं। हे बालाजी महाराज, ए होणा चाहीजे काकी जी का। आज मंगलवार है, काम बैठ जा तो काकी जी ने लेर ही जास्यूं मैं। हेलो, हेलो, आवाज ही कोनी आवे, कांई ठा कांई, बोले कोनी। हेलो, हेलो, काकी जी। हां। बड़्यो, मैं तो सीता बोलूं। आपणे ने जको आज मंगलवार है तो प्रतापरा आळा बाबा के चालां। तू लियाई के रिप्या? पहली तो केवे ने रिप्या कोनी। रिप्या तो जोगाड़ कर लियो मैं, बावल थी कोनी के सामली। बीं कनूं लिया ही पोटा फोटो रोनू। ओ, बिलब का कनूं ले आई है? हाँ, बीं कनूं ले आई हूँ, मैं तो नांव ले री हूँ, रत्ती झूठ मेल री हूँ, नहीं बा देवे ही कोनी। हो तो चालां बार। पण भाई, माला नारेल का तन्ने ही देणा है, मार कन रिप्या कोनी है, धरी टक्की आपां कन कोनी है भाई। गुरबाणी तो गुरबाणी ही मिले, काई करूं। बड़ी ओ थां कन कोनी के? कोनी दे, आपां कन टक्की कोनी। कोई बात कोनी, नारियल का थाने मैं माला म्हूं दे देस्यूं, थे पछ दे दीज्यो मन 2-4 दिन में। बिलब का न मैं 2-4 दिन को नाम ले री हूँ। आओ, तू कोई लेर आ तो ठीक है, पण भाई मार कन कोनी है। थे बड़ो काकी जी मारे सागे चालो, नटज्यो मत। मारे है ने छोरा कमावे घणो ही है मारा, दोन्यूं तीन्यूं छोर छरा, पण मारा तो ठा ई कोनी कम जाए। छोरा को बाप ही घणा ही कमाया, कणा ही आडी कोनी आई। और भाई ठा ई कोनी कियां कोनी आडी आ री। पांच चार आदमी आवे जका ई मारी बड़ाई घणी करे। अर पण है ने जको मारी इत्ता दिन बड़ाई भी करता, मन 5 रुपया उधारा दे देता काकी जी। पण देखो क्या करे, टेम माड़ी बहुत आगी, अबके मारा तो दिनमान बेजा माड़ा आग्या काठा, मन तो 100 रुपया ही उधारा कोनी दे, कांटा तो मांगतोड़ा होगा, ज्यादा जणा कोनी दे। अर बन तो सा पेली कोनी देता, थगड़ा जेठूता ने अर छोरा ने कुण जाणे, अर मने ई देता जो आल मने ई कोनी देवे। जो ए कियां चूकसी, मैं तो सा सरका दी थोड़ी थोड़ी करती करती, बीघो, 2 बीघो, 3 बीघो, 4 बीघो, इयां करती करती मैं तो सा सरका दी। देखो ठा ई कोनी मारा दिनमान कियां माड़ा आया है। कणा तो के बामण बता दे, कणा बामण आपणे पड़ोसी बण जाए। जो चूल्हो उन्ने घाल, कणा के बुन्ने घाल, मैं तो सगले तो चूल्हा घाल घाल देख लिया। अर मैं तो बालाजी का सो क्यूं कर दिया। अर मैं तो काकी जी वो मारे तो है ना जो 5 रुपया आता देखूं, मन जाता कोनी देखूं, और यान की हो री है मारे तो में। देखो, देख बावली, या तो कांई ठप रे। अर आपां जार बठे बूझा करास्यां, देख स्याणा झूठ थोड़ी बोले, बताई सी सांची बात। अर क्यूं हुई है जणा ही थारे तो इयां हो री है, नहीं तो बार इयां को हुए लोगां के घर, लोग घरां बैठा है, जका थारा सारा पड़ोसी धापर खाए, सगड़ी काम की फड़ी कोनी पड़े, तू सारे दिन घाघरो लेड़ो रखे दांता में। सारे दिन मारो घाघरो दांता में तो, आई ना परणीजर जणा दांता में घाघरो लियो, तो वो बियां ही ले मैं लियो, मैं तो फेर ही ना। मारी बड़ाई भी अत्ता दिन घणी करता। अब बस भाई पांच चार जणा आयर बैठो तो घणा ही मीठी मीठी बातां करे मारे सासू को, पण आगे जार बे काई बात करे वो मन ध्यान कोनी, पण मन तो टक्की कोनी दे उधारी। अर मार तो सा सरका दी, मैं तो सो क्यूं बेच दियो, ढांडा सा सर मैं बेच दिया, अत्ती जमीन जकी सा सलटा दी अर ओरूं मारे तो बियां ही हो री है। मांगतोड़ो एक जार एक आज्यावे, अर मार में तो आ हो री है। अर पड़ोसियां का तांटा है डाउन लाग रहा सारा का, और अत्ती काठा मारा कियां दिनमान माड़ा आया। जो बड़ो काकी जी चालो थे आज्यो, मैं आऊं। होय। ठीक है, बार 9 बजे चालांला, पछ बूझा कोनी आवे बठे। ओ ठीक, ठीक। ठीक। भाई बीं कन फोन करां। ये काई करे? काई कोनी करूं काकी जी, थे उठगा के, तैयार न्हा लिया के? हाँ, मैं तो न्हावा धोई कर ली, रोटी सब्जी बणा ली। मैं क्यूं तू घरां आज्या। घरां आऊं के? हाँ, तू घरां ही आज्या। कोई बात बतलाणी है थारूं जो। हो आऊं। ओ ठीक जणा। ठीक। अब काकी जी घरां पे ही फेर के दियो और कांई करूं, जाणो ही पड़सी मन तो। फोन तो मेल दियो, फोन को काई करूं? अर काकी जी बुलावा जाए, अर काकी जी कन जाऊं, बठी ने जाता दिख्या काकी जी। घरां ही बुलासी भाई, जाणो पड़सी, क्योंकि मारे सागो कोनी ने। बड़ो काकी जी, थे बुलाया, मैं आगी, अब चालो। बैठ। बैठूं काई तो बड़ो काकी जी, अब मोड़ा हुवां, पछ बूझा कोनी आवे ना। देखो, 9:30 होगी, आपां कणा जास्यां? थारी बूझा मैं ही काढ देस्यूं, घरां बैठी। मारी बूझा थे ही काढ देस्यो? हाँ, घरां बैठी मैं ही काढ देस्यूं। कियां काढस्यो? आपां तीन-चार बार स्याणा कन जार-जार आयगी। स्याणा छोड़, चक्करिया। ना तो थारा घर की आडी आई अर ना भाई स्याणा कन जाबा आबा की। मेन बात आ है, थारा पीसा और लागे, बे नारियल डोडेला और बिना काम का, अर थारो पूरो दिन खराब हुज्या है। नारेळ तो अब बालाजी के चढ़ा, हाँ, जको घरां ही चढ़ा। ए तो डट ज्या। सुण ले पहली। एक तो मटबोलो बणणो छोड़ दे। आ मटबोली बोले ना तू देख-देख कर। एक दूसरा पर बळबो छोड़ दे, कोई धापर खाए ना, बीं पर बळबो छोड़ दे, तू बोत बळे दूसरा पर। अर एक ना भाई, झूठा की आडी कदे ही कोनी आवे। हाँ, सांचा की आवे। झूठा की आडी कोनी आवे, भूखा की आज्या। हाँ, भूखा की आडी आज्या, पण झूठा की कोनी आवे। जिको झूठ मेलबो छोड़ दे बिना काम की। अर दूसरी बात तो कहे, म्हारा घर में रिप्या आवे अर जावे। थारा घर में रिप्या लाडी आवे ही कोनी ने, तो जावे ही कठूं? आवे जका के ई जावे, ना आवे जका के कोनी जाया करे। छोरा कमावे तो घणा ही। ए तो ओरूं कोनी सुणे पूरी। छोरा थाळा कुमावे है 500 और 1000 को खर्चो करे है। जा कठूं आया? 1000 कमाओ तो 1000 को खर्चो तो बरोबर हुज्या, पण थाळा तो 500 कुमावे है और बाद में 1000 को खर्चो करे है, थारा 500 मांग माथे करे है। इयां ही थारो मोट्यार कणा उम्र में फळी कोनी फोड़ी, अब बूढ़ो होगो और अब बीं का कोई खर्चा लागा लागा दुआ है का। और इयां ही छोरा रूल हुगा सको, ध्यानगी तो करे कोनी, 1000 की ध्यानगी करे कोनी अर 1200 बरत लिया, कणा अठे, कणा 1000 का 1000 बरत लिया, अर फिरणा अर पुचका खाणा अर इयां खाणा, और एक रे काम नहीं ने, 500 रुपया कुमावे ने, बाबू लेर का 400 बरत ले तो 100-100 रुपया की बचत करे ने, 10-10 रुपया की बचत करे ने, तो बचत हुज्या आदमी के। थांकाड़ो सो सही, थांकाड़ो जित्ता ही कुमावे। बढ़िया। कोई की सरकारी नौकरी कोनी लागड़ी, कोई या कोनी करे, पण बे सब बचत करे। थे तो कहे मांस दारू जैसी खाल्या, पेट की खातर तो है मांस दारू जैसी, बीं मांस दारू का चक्कर में सारी उठ गया। तो बड़ी बढ़िया काकी जी, म्हारे आदमी तो आवे जका ही म्हारी बड़ाई करे, बाकी बड़ाई कोनी करे म्हारा आदमी की। म्हारा आदमी ने तो एक रुपयो मांगेड़ी मौत कोनी दे, और मने देता जो आले, मने कोनी दे, पण बे बड़ाई म्हारी बियां ही कर जाए, घरां आवे जा। तो भाई थारी इत्ती गलती है थारे, तू तो मटबोली बोले और खेत में तो बार घणो ही काम करे तू, अर काम ही करे, पण बे आदमी तो झूठी ही शिक्षा दे दे ने। थारा घर आज्या तो पूरा दिन तो थारे दोन्यूं सासू-बहुआं ने खोटी कर दे, अर हथाई करबो करे, अर चाय अर चीनी, हाँ, सो पी जाए, अर थांकी कर जाए चुगली, थां कनूं काढ़ के ले लेवे, उन्हें क्यों ना थां दूसरा के लेबो करे थांका मुंडा तो, और थांकी घर में जा दूसरा ने कह दे के बांके तो इयां हो री है। थोड़ी बहुत बैठक ना छुड़ाओ। अरे भाई, कोई कहेगा, तू थाळा आदमी की तू ही कोनी काट करे, तू थाळा आदमी तू न धरे, जे थाळा आदमी की इज्जत दूसरा कोनी करे। बा बात तो सही है, घणा ही थे कोनी करो, दूसरो कुण करसी? तो मैं तो खुशी हूं, चाहे रुपया ही कुमावे म्हारो आदमी, बीं रुपया ने सिर के लगाए। और म्हारो मेल सुबह 5-10, नरा-नरा कुमावे ने जका म्हारे कांई आडा आवे? हाँ। बां पर आस कोनी करूं अब। भाई, बो फलाणो ही कुमावे, बो फलाणो हाँ, और कुमावे। क्यों सामी मुंडा बोले, बस छोरा-छरा ने ना कहे खर्चो कम करो। हाँ। जणा तो बीच में टिक जासी का? हाँ, टिक जासी, अर नाई डटे तो कर दे न्यारा भलांई। पण बां ने ना खर्चो मना कर दे। अब तू ये सोच, 1000 कुमास्यां, आपां 1200 लगास्यां, 200 रुपया तो माथे हुया ही है आपणे दिन का। अर बाऊ लक लाग गए बचरा मारी, जाए तो थारे हुगो खर्चो, नहीं तो तू कस्यो कांई कर लियो? तू जको भी ठूणो करे, ठीचो करे, जका का तो तू पट्टो, अले, ना, फीतो ना को, फीतो ना को, फीतो ना का दियो सगळे। अस्यो कांई कर लियो, और थारे तो है जा बेचे नहीं, दूसरा का है कौन सा कांई बेचते। सही करे थारे जैसे काम, कांई कर लियो तू, हाल एक ब्याह कर्यो, एक, हाँ, थारा बूढ़ी सारी सासू बैठी, तड़के भाग उड़ जासी। कांई करूं भाई, अब कदे मैं तो झूठ कोनी मेलूंला काकी जी, आ थे सुणी अर के मैं सुणी, अब मैं समझ आयगी। कदे तो झूठ कोनी मेलूंला, और कदे दूसरा पर बळूंला कोनी, कदे ही है ना जको आयड़ा आदमियां कन चुगलियां करूंला, और म्हार कन होसी जसी चाय पाणी पा देस्यूं, और न म्हारा मोट्यार की, पांच आदमी बैठा है और मट्टी कोनी छेताऊं। अब म्हारा मोट्यार ने चाहे रिपियो कमाओ, कस्यो ही हो म्हारो बावळो गेलो, पण म्हारो मोट्यार ही समझूं। अब मैं दूसरा कन म्हारा मोट्यार की बेइज्जती कोनी करबो चाहूं, अर ना बेइज्जती मैं आगला कनूं सुणूं। और थोड़ा भुआ का मलर का छुटाए, घूमे है, और उन्हें की उन्हें बांगा छुटाए सारे दिन। तेरे का मायरो फेर आ जासी, तेरे का पोता फेर 15 दिन। सोई पड़ियो काम तो। सोई पड़ियो जणा ही तो उन्हें की उन्हें फिरे। जणा अब ए कांई, मैं तो म्हारे तो समझ में आयगी, अब ए कांई देखे जका ने कांई कैणू है? मैं तो आने अत्ती कहूं के 2 रुपया कुमाओ ने, पेट का गांठ तो नहीं देणी चाहिजे, पण बीं नूं 2 रुपया की बचत करबो सीखो। बचत करस्यो ने जा ही आगे बढ़स्यो, नहीं तो कोनी पार पड़े कोनी महंगाई का मायने। देखो म्हाली ना, मैं तो एक कॉमेडी की तौर सूं बणाई हां, कोई भी भाई-भाणा ठेस मत पुंचाज्यो के भाई म्हांकी खातर बणा ली, म्हांक पर बणा ली, बीं पर बणा ली, क्योंकि ए यानका बोला चाल रिया है, और बोळा ही बुद्धिमान हुए और कोई बुद्धिमान कोनी हुए, तो कोई की या घर में हुए ना, तो भाई या जाणे लगा के म्हां पर बणा ली। मैं कोई पर ही कोनी बणाई, मैं तो एक सीख की तौर सूं आ कॉमेडी बणाई है। तो ना तो एक झूठ मेलणी चाहिए, ना एक कोई पर बळनो नी चाहिए, अर आपन 5 रुपया है ना भाई, है ना, सिर के लगाए अर कि अपना 5 कोनी, आपाळो मोट्यार तो 1000 ही ले, या सोच ल्यो दूसरा चाहे 1000 ले, बां कने ना आ ही कहणू के नहीं, म्हारो मोट्यार तो बहुत सही है। या बा दूसरा ने पांच आदमी बैठा आपका मोट्यार की मट्टी नहीं छेतणी चाहिजे, आपका मोट्यार की खुद लुगाई मट्टी छेतसी ने, जणा बे आदमी भी बीं की अच्छी दुर्गति करसी और बीं की बड़ाई कोनी करसी, जब बीं मोट्यार की बठे पछे आगे जार बूझ कोनी होसी। और घर है ना कत्ता ही बढ़िया महल हुओ, और आपके चाहे टूटी टापी हुओ, बीं ने महल ही समझणू, तो जत्ता हुवे जत्ता में राजी रहणू, और कदे भी कोई पर बळणू नहीं चाहे, और कदे भी है ना मट बोलणू नहीं बोलणू चाहे, कदे भी दूसरा को दुख देर क्यों दुबळो हुवे आदमी। हाँ, तो झूठा की आडी कोनी आया करे, भूखा की आडी आ जाया करे। आ एक कॉमेडी मैं सीख की तौर ही बणाई हां, कोई भी भाई-भाणा, चाहे म्हां कने भी अतनी समझ तो कोनी, पण मैं भी एक बूढ़ा-बडेरा कनूं देखा और सुणा ने, जे थोड़ी सी समझ ले रह्या हां, तो नया हो तो सब्सक्राइब कर दीजियो, और पहले सूं हो तो लाइक कर दीजियो, शेयर कर दीजियो और कमेंट कर दीजियो। तो आ कसीक लागी म्हांकी कॉमेडी, और मैं तो मनोरंजन की खातिर ही बणाई है, तो कोई भी भाई-भाणा ठेस मत पुंचाज्यो। राम राम जी।